Alo. Evet, Bekir Bira, hoş geldin. Bekir Hoş Bira, buldun, sağ ol, teşekkür ederim hocam. Vallahi uzun zamandan beri program yapıyoruz burada. Zannetmiyorum bizim Zazaca yayın yapanlar, hiç kimse bu kadar uzun süreli hikayeler ya da bizim diğer yaptığımız programları yapamıyorlar. Bu konuda hikayelerin de devam ediyor. Güzel hikayeler anlatıyorsun. Ben tabii bu akşamki hikayenin ismi nereden geçiyor? Biraz ondan açıklarsan, ondan sonra söz hakkı sana vereceğiz. Sen başlarsın. Hikaye nereden geçiyor? Hangi bölgedendir? Konusu nedir? Evet. Bugün Türkçe mi söyleyeyim, Zazaca mı? Önce ha, şey, sorun yok yani, hangisinde istiyorsan açıklama yap, iyi olur. Evet, yani kendi ana dilimizle kendimiz şey etse daha iyi olur hocam. Peki, çok güzel. Buyurun. Vanî zemanê verê de welatê memleketê Zazayan de vanî, memleketê Zazayan de ma vanî qederê, yanî huquq nêmaneno qiyamet. Huquq rocê vecêno. Vanî mekê kesê kesan, siba yeno vernîya pisê pisan. Ti çiqas çî gizlî bikî se siba eşkera beno. Mesela estanika ma zî ena ya. Welatê Zazayan a ya. Cao ku Zazay hacîna erdêjîno ê wêre ra ya. Başlayayım. Evet, buyurun. Dinliyoruz seni. Burada ez vana, ez vana ki enu şand gina şima rî yew estanik vana, yew estanika zaf weş a. Estanik bi ziwanê maya xwu, bi ziwanê pî xwu, bi ziwanê qeza xwu, bi ziwanê şaristanê xwu ez vana. Înşallah ay ki fehm biku ko zaf baş bu. Vanî zemanê verê de welatê Zazayan di hebî dewî nêzîkê yewnan bî. Enî wirdî dewan de her yewan yew şiwanê jîn bi. Ey ma Tirkî vanî mera, ma Zazakî vanî bêwanê dewe. Yew bêwanê dew beno heywanî şoyîn te çerenî. Ey enî şiwanê pê nêkenî. Ay vano mera dewa ma ya, ay zî vano bêwanê mera dewa ma ya. În wêre pêro danî. Wexto pêro danî, a yewî reyde tifing esto, sîlah esto, dano a yewî ro, mireno. Wexto şiwaneno, ay çe hîrê hebî gedê jî yetîm manenî. Efendim hocam. Vallahi baştaki resim güzel çıkmamış. Ben kapatıyorum. Efendim? Baştaki resmin çıkmamış. Hani videonun. Tamam. Ben kapatıyorum, yeniden. Tamam, kapat. Kapat bunu, sil, ben. Tamam. Ya başla, yeniden link bana at, link bana, yeniden link mi atıyorsun? Link atacağım yeniden, evet. Kapat. Çünkü senin resmin görünmüyor. Evet, at, kapat.